चट्टानी बाबा बुड्ढा अमरनाथ जिʼनेंगी आखने आं, ओह् किʼयां प्रगट होए? पुलतस्य ऋषि ने हजारां साल तप कीता भगवान शंकर दा, आखने, "प्रभु, दर्शन देओ।" भगवान शंकर प्रगट होई गे। जिंदे सिरा दे उप्पर गंगा ऐ, साक्षात गंगा जिंदी जटें बिच्चा प्रगट होई दी ऐ, ते उʼनेंगी इक लोटा जल चाढ़ने कन्नै खुश होई जंदे न भगवान। इस बेल्लै भोले बाबा जी ने पुलतस्य ऋषि गी दर्शन दित्ते। उʼनें आखेआ, "मंग, केह् चाहिदा?" उʼनें आखेआ, "महाराज, में मंगना एह् आं, सिर्फ इक रात मेरे कोल रुको इत्थै पुंछ दे बिच, इक रात रुको।" पुलतस्य ऋषि आखदे न, "अपना चिन्ह छोड़ी जाओ किश, अपना कोई निशान ते छोड़ी जाओ। में इत्थै इन्ने हजारां साल तप करदे होए आया ऐ, कोई ते आखो भाई एह् पुलतस्य ऋषि ब्रह्मा जी दे मानसिक पुत्र न ते उʼनें तप कीता इस पुंछ दे बिच।" आखन लगे, "जा फिर, में अपना चिन्ह की छोड़ना, स्वयं इत्थै गै प्रगट होई जन्ना," जिसी बुड्ढे बाबा अमरनाथ आखने आं। ऐसा स्वरूप ऐ बुड्ढे बाबा अमरनाथ जी दा, जिʼयां मनुक्ख बुड्ढा होंदा ना, इʼयां गै बुड्ढे बाबा अमरनाथ, जिʼयां बुड्ढे मनुक्ख दा शरीर, फेस होंदा ऐ, मूंह होंदा ऐ, झुरड़ियां पेई दियां, इʼयै नेहा बाबा बुड्ढा अमरनाथ जी, चट्टानी बाबा आखने आं अस। ते भोले बाबा ने पुलतस्य ऋषि गी दर्शन दित्ते। शिव खोड़ी जगह दा नांऽ ऐ, रियासी च पौंदी ऐ। और डिस्ट्रिक्ट रियासी च रनसू दे कोल शिव खोड़ी, 4 किलोमीटर रनसू कोला अग्गै। खोड़ी दा मतलब होंदा ऐ गुफा। खोड़ी दा केह् मतलब होंदा ऐ? गुफा। शिव खोड़ी दा मतलब भोले बाबा दी गुफा। भगवान उत्थै चली गे। अंदर जाओ, हून ते नमीं गुफा बनी दी, अंदर जाओ। ते क्या अनंत लीला ऐ, शेषनाग शयन उत्थै अपने फन खलारी दी ऐ, 33 कोटि देवता न, और भोले बाबा जटाजूटधारी और उत्थै विराजमान, उप्परा पानी पौंदा रौंदा उंदी जटें दे उप्पर, जेह्ड़े जेह्ड़े शिव खोड़ी गेदे न। और अज्ज बी हर शिवरात्रि दे उप्पर दुद्ध दियां बूंदां पौंदियां न उत्थै, हर शिवरात्रि आह्ले दिन दुद्ध दियां बूंदां टिक उत्थै एह् पौंदियां न। ते भोले बाबा उत्थै चली गे अपने शिव खोड़ी गुफा दे